Tolonglah. Kami belum bergabung, buatlah surat sambing kita sana. Dekat foto kita ini. Akhirna katana masih swakelola ini, masih desa, betahna. Tunggu dah sempurna karena kade. Nda mau terlalu banyak masuk. Dalan pati kita pasti sudah sih. Lebih bagak ia sepi. Kita karena ia, terus makin ceda. Tentuna ke depan dari perbaikan ke sidiban-sidibanna, mella kuidah kami persoalan dalan en, persoalan parit. Jadi, pe iaspal mella oda bagak parit melalang. Ke depan kita punya program. Pemerintah akan membeli alat berat yang bisa masuk membersihkan karina parit-parit. Oda kena sini. Oda kena sini. Parit alam pe boi ngo. Kan ini kan parit nen. Tasompel kan? Kan ceda isi. Mella ga silih, raja sondel. Tapi yang kecil dah. Kerna oda baing parit sada, oda baing parit sada. Yang kata nami harus sama-sama kita merubah. Banyak sektor, banyak hal yang harus kita perbaiki. Cituk nai terakhir. Cituk nai terakhir, tentuna semangat nami lako pencalonen en semata kerna kuidah kami. Nda boi naing kopi i. Bang, naing kopi jap nai. Jap nai. Mundur kali si. Iya, sangat pedas-pedas tuai. Semata pencalonen nami, pengidah kami membue raung dekket bang. Tujuan pemekaran adalah penyelamatan suku Pakpak. Tapi rasana semangat, perbuatan, cara, program oda menunjukkan penyelamatan suku. Mella soal pembangunan rumah adat mo mula kah. Tapi bukan hanya itu. Pokokna mo pemerintah memfasilitasi masyarakat selama en asa lebih cinta ia sukuna hampir tidak ada. Aku sebagai ketua DPRD menginisiasi Perda Pelestarian Adat Budaya dekket-dekket dengan Dewan. Tapi si bagendari oda lot implementasi. Ke depan tarobah. Tarobah. Imo, asa ulang bene. Sukunta harus ada regenerasi. Calon-calon pemimpin yang tangguh untuk Pakpak Bharat dan untuk negara ini. Bukan hanya Pakpak Bharat. Pemuda-pemudi harus kita kuso nahan. Basic-mu apa? Mungkin lebih kurang 2000 pemuda pengangguran dekket sarjana, lebih kurang. Nan takuso en desa per desa, mau jadi apa? Nan petani ngo dikelahan. Oda paham petani, tadampingi PPL. Buat pendampingan. Gambir, situhunna ada kesalahan sedikit. Kasa, oda serius kalak i mencari pasar. Tiga kali kudokken asa setiap kedde Pakpak Bharat baing teh gambir. Oda ibege. Mungkin kedde Pakpak Bharat kurasa 500 lot. 500 lot. Bayangken ke mella sada sambing pe kiminum teh gambir sidari sakalak, setiap kedde, enggo 500 saset. Tapi tong deng merasan teh i Cianjur nai, Jawa Barat nai. Peken tambah berbelek aku deng, deng bue suka teh gambir. Mulai nguru, kerna nde betul. Obat, kan? Obat. Secara umum, kami berharap tentuna nahan karina kita sama-sama rebbak engkulias kelebotan. Soal regenerasi, 2 tahun terakhir tabuka ngo program rekrut siswa-siswi masuk TNI Polri. Program ise, program nami. Tapi oda maksimal. Dilatih 20 masuk dua. Termasukna pe oda nai ngo ikut-ikut oleh pemerintah. Ke depan oda bagi. Syarat untuk masuk menjadi angkatan, 90 persen ditentukan oleh yang bersangkutan. 10 persen rezekina. Ke depan kita siapkan. Makana anak-anak yang dari SMP sekarang suruh berenang. 5 tahun terakhir, 10 tahun terakhir, SMA-ta rata-rata di bawah 160. Kerna kade, lae si garap kin ngo saperlangin, enggo kena limbah. Aku lot ndekket si Daniel, ndat i. Si Daniel uga kudaholi si Waris, si nomor 2, gedangen ia asa aku. Tapi gumokna luar biasa, nda boi polisi atau kade pe. Kerna kade, sekali seminggu dia berenang. Ke depan anak-anak siapkan. Menaun usulku dana desa boi kati kebaing kolam renang. Intina, lae mata, tambok, bagak, bage pertuanta nai, atau sembat i Dairi, ikale mual. Aku bari kucoba ningku bahan i Kecupak, enggo siap besina, enggo siap petakna, kepeken mahan sada kolam i 1 miliar. Besi nggo lot, karna mesinna pe ngo 300 juta, nari lak kepengku. Tujuanku kin semata bakune masa en latih, 2 tahun nggo tertunda, isi deng besina sampai mati. 2 tahun tertunda i, ya, rencanaku kin, tiap hari kennah lot isi siswa-siswi SD, SMA, SMA berenang. Kegiatan ekstrakurikuler. Asa gedang ia, sehat ia, mikir pe cerdas. Terkendala. Ke depan, sulit mungkin menang kita, itu akan kita bangun. Peraing nembang Paulung dibangun, ulang ma aku masa bangku barina. Jadi iya, teman, harus dipersiapkan. Karena membangun Pakpak Bharat tidak butuh gelar yang panjang, profesor, doktor, MSi, MSc. Syarat dua membangun. Dia memahami kondisi dan punya hati. Mergelar pe ia panjang, oda ng ibettoh tusi, idike Napa Tumbuk, idike Sikuro Lae, ene, si tuko le Salak, Pegih, adatsi. Tapi dia punya hati juga. Pernah merasaken kade si nirasaken kene bapa inang nami karina. Setuju? Boi laku? Jap nai. Imo pertua-pertua, na boi kusampaiken kami. Tah terlalu nggedang pe, tapi semangat nami tadi. Semangat nami. Oh, idah kaina putih nai. Permangke merlengsi. Lias ate, karinana, semangat ndene mendahi kami. Sekali en kusterap putih. Nda pernah kusterap putih. Biasana kusuruh kundul ngo. Jadi, lias ate bas karinana si ni butuh pandene. Panitia kecil, masyarakat, tidak lolo sampai ate ndene. Ndai kami, acara nggo i Salak, Banurea si Waluh Kuta. Langsung deklarasi, bagak, si Boni, perujung bang. Bari cegen i, Kuta Ujung luar biasa, tepuk tangan untuk Kuta Ujung. Paling kete nami, kaka nai saudara. Nah, dua marga Tumangger, masa ada marga Berutu. Lebih roh karinana. Lebih dari bagian, padahal itu dusun. Belum masuk Lae Mbulan. Itu dusun. Luar biasa bari Kuta Ujung. Semangat kami perungin beberi ini sepe. Kuidah kami tuhu-tuhu ngo mersora. Daten mersora hati anak ni lebuh. Nda pernah deng, kuidah kami telu kali pilkada mela Banurea deklarasi. Nda pernah deng. Nda pernah deng. Ndai karinana si kai si Waluh Kuta. Karimbaru mabar Kuta Getang, Leparira, Kuta Gugung, Boang Jati, segala macam. Si ndai deklarasi, luar biasa, nah. Lebih kurang kami 200. Lias ate asa kukuso kene, kade mo jaminan bangku mella en oda ne mose? Kade mo bengke meyakinken aku bahwa en oda ne mosar? Kerna ulang naso sapo kade mandi dok paru. Bagen-bagen boleh. Nahan ni, hati-hati. Kerna piga henben pertua i bages. Pertua i bali tadi ke, idike silih patubeng. Ia lot ciri khasna toke mandi. Di gereja pe celana pendek. Ini ciri khasna. Kepala Satgas Kuta Tinggi. Tepuk tangan tuh selain betul. Ini tandai karina, anak lebuh. Silih nami si ni sendai bari hampir ODP. Idike silih nami? Dengan sekelasmu. Iya, mungkin. Idike? Oh, istrina dengan sekelasmu. Idike? Aman, silih. Halal, halal. Untuk orangnya udah mungkin udah halal. Oda mungkin oda halal. Makin pos ate nami silih. Oda pikirna sini dah mi jono. Karena kalau mereka Berutu ngo bela turang nangge deng dah susah. Berutu sini sapona. Berutu. Oh iya. Imo tilik ke, mula dapet kelleng ate ne bangke tilik ke. Ada yang sesekolahna. Imo ia na boi sampaiken kami, tene bapa inang nami sudah punya kita tinggen, pos ate nami, tah pe oda ne boi kita bagen pulung kerna covid kedua. Mungkin tah boi nola pe lias ate, tapi mana tau oda ne kita jumpa, pos ate nami, ulang ne mo mosar ti. Ulang ne mo seti. Terakhir mo padanta nan tabege laguna. Lias ate, sekumurang karinana, njuah-njuah banta karina. Njuah-njuah. Njuah-njuah.